Ò pòbitwie z Gòliatã. Na lëpińsczich pùstkach chùtkò mijałë dni. Wszëtcë mielë wiele robòtë, a Remùs z Martą dali chòdzëlë do ksãdza na nôùkã. Zbòżé na pòlach ùrosło i gbùr z parobkama rëchtowalë sã na żniwa. Michôł klepôł kòsã, żebë dobrze mù sã robiło, czedë przińdze czas żniwieniô. Dzecë prawie szëkòwałë sã do te, żebë wińc z chëczów na ùczbã. Zdôwało sã, że bãdze to zwëkłi dzéń. Ten ùbëtk przerwôł krzik Marcjannë. W jimiã Òjca i Sëna i Dëcha Swiãtégò. Zarô pò tim òtemkłë sã dwiérze i wszedł przez nie wiôldżi chłop. Remùs jaż jãknął, czedë gò ùzdrzôł i pòmëslôł: To òn, kùreszce jô sã dożdôł. To Gòliat, ale je wësoczi i całi sã swiécy. Mô sklejącé guzë i szłom na głowie, a kòl pasa miecz. I tak jak ten òpisóny w Biblii, nie wierzi w Pana Bòga. Kò nie przeżegnôł sã swiãconą wòdą, jak wszedł bënë, i nie pòwiedzôł: Niech bãdze pòchwôlony Jezës Christus. A wësoczi chłop stojôł spòkójno i czekôł. Za sztót pòdeszlë do niegò Zabłoccë. Pani pò cëchù płakała, a gbùr gôdôł z dzywnym gòscã. Marcjanna głosno chlëchała. Na chwilã do bùdinkù weszła Marta, ale jak ùzdrzała, co sã dzeje, krziknãła i ùcekła. Pózni do chëczë wlôzł jesz jeden chłop z czôrną brodą. Béł młodi i sã głosno smiôł. Jaż mù sã swiécëłë biôłé zãbë. Remùs równak nie dôł na niegò bôczeniô. Zdrzôł wcyg na swòjégò Gòliata, chtëren szedł z gbùrã do jizbë na górze. Do ti jizbë, w jaczi mieszkôł strôszk. Ala że, ni mògą jã òtemknąc. Kò stwór ze zelonyma òczama wëlecy i bãdze nieszczescé, rzekł do se knôp. Nick równak nie zrobił, żebë jima przeszkòdzëc, a pózni przëszło nôgòrszé. Z górë cos zlecało. Miało wiôldżé skrzidła i wëzdrzało jak szãtopiérz. Bëło całé szaré, blós òczë miało zeloné. Remùs zarô to pòznôł. To strôszk, jaczégò jô widzôł przez òkno, jak jem wlôzł na drzewò. Białczi, widzącë, co sã stało, krziknãłë, a strôszk wëlecôł bùten. Remùs pònëkôł za nim. Widzôł, jak wiôldżi szãtopiérz lôtô pò całi òbòrze, zazérô do chlewa, dze krowë zaczãłë rëczec, do sadu, do stodołë. Kùreszce wrócył do chëczë, wezdrzôł w kòżdi ji nórt i wrócył do swòji jizbë. Cëż na swiece, co to sã dzysô nie dzeje? Pitôł sóm sebie Remùs i zarô dodôł: To òn zrobił, to òn wëpùscył strôszka. Gòliat! Dzysô bãdze z nim kùńc. Dobãdã i zabijã tegò lëchégò człowieka. I na tëch stopach szedł do stani, dze pòd łóżkã miôł schòwóną swòjã pùszczówkã. Wzął jã i nëkôł pòd jezoro. Na sztrądze nalôzł czile kamów, co bëłë tak wiôldżé jak jaja òd kùrë. Włożił je w taszã i wëszedł z pùstkòwiô w stronã Lëpna, bò mëslôł, że prawie tą drogą Gòliat bãdze jachôł. Czej ju nie widzôł gbùrsczich bùdinków, stanął i żdôł. A zdôwało mù sã, że mô w se dosc mòcë, żebë dobëc z kòżdim procëmnikã. Długò nie mùszôł czekac. Pò chwilë dało czëc zwãk kòpëtów trapiącëch pò piôskù. Czej kóń pòdjachôł blëżi, Remùs sã przeżegnôł i zastąpił mù drogã. Zwierzã stanãło, a chłop, co na nim sedzôł, zdrzôł na knôpa i nie rozmiôł, co je lóz. Gòliace, za to, że të sprowadzył nieszczescé na naje pùstczi i wëpùscył strôszka, bãdã sã z tobą bic w jimiã Bòsczé, zawòłôł Remùs i dodôł: Zlez z kònia i wez miecz w rãkã. Ale wësoczi chłop sã leno zasmiôł i zawrzeszczôł: Të pestkò, a co të robisz na mòji drodze? Nëkôj stąd chùtkò, bò sã rozgòrzã. I próbòwôł jachac dali, ale Remùs wëwijôł pùszczówką nad głową i kóń nie chcôł jic. Gòliat zaczął kląc i szkalowac na knôpa. Nick to równak nie dało. Kùreszce pòkôzôł rãką na òrzła, jaczi béł na jegò szłomie, i pòwiedzôł: Widzysz ten znak? To òznôczô, że jem na służbie wiôldżégò króla i nicht nie mòże mie zawadzac. Remùs równak sã za tim nie czerowôł. Stanął sztram i głosno rzekł: Jô jem Dawid, ricérz Bòga, i dobãdã nad tobą, chòc jes wiele wikszi i sedzysz na kòniu. Wzął kam, włożił gò w pùszczówkã i zôs zaczął machac. Gòliat miôł ju dosc. Chwëcył w rãkã strzélbã i wëpôlił prosto w knôpa. Remùs pòczuł, że cos gò czôrnãło w głowã. Nie òprzestôł równak krãcëc swòją bronią. Wcelowôł w òrzła na szłomie i pùscył kam. Trafił. Gãba Gòliata zrobiła sã biôłô. Flinta wëpadła mù z rãków i chłop zlecôł z kònia na zemiã. Remùs dopiérze terô złapôł sã za głowã i dozdrzôł, że je na ni krew, ale czuł sã dobrze. Pòdzãkòwôł Bògù za dobëcé, pòdeszedł do leżącégò, wzął jegò szablã i pòstawił swòjã nogã na jegò głowie. Béł bùszny i radowôł sã, że Gòliat kùreszce nie żëje.